Ximositko, axkan tlajtos. Xitsitsikuini maya mitsatsi, amo tinechasis, ni jengibre tlakatl. Titlakasemelo. San onka se tlakasemelo nikan, te. Iwan inonke masewalin mawistik sasanili kikokoxtia notlaltikpak. Axkan xinechilwi kampa kate oksekin. Pitsotl. Oniyejko amo nikualani nanmoka. Yese ayokmo niweli, xinechilwi noso nimitskijkixtilis. Amo, amo nobotonwan, amo nobotonwan itsopetsin. Tel xinechpowa akin namechtlajtlatika. Kuali ka, nimitspowilis. ¿Tikixmati Pinpon? ¿Non Pinpon? Kema, Pinpon. Kema, ye se amanenetl semi kuakualtsin. Kema, mopaka ixayak ika atl iwan xapon. ¿Ika atl iwan xapon? Kema, mopaka ixayatsin. Mopaka ixayatsin ika atl iwan xapon. Toteko, otikinamike. Wan.